इसाक तामाङ व्‍हाइ गोबारी तयार तसी जिन्‍बा मुला। गिटार राप्सी, डम्फु राप्सी, य्‍हाङला परमेश्‍वरदा थीगे लस्‍सो लबोला। चुदुइ किन्‍जीगो, धन्यवाद। ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे, परमेश्‍वर आबादा धन्‍यवाद तगै। अनि साँच्चै नै तिनीला चु सेवारी सदन ह्रङ् सिमान य्‍हाङनी जोइन तसी जिन्‍बा मुला। अनि साँच्चै नै परमेश्‍वरला मोइगो तगै, परमेश्‍वरला उपस्थिति य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला राज्‍य तिनी य्‍हाङ जम्‍मानदेन छ्‌यामनोन मुला। परमेश्‍वरला राज्‍य तिनी य्‍हाङला सेम न्‍हङरी मुला। अनि साँच्चै नै थे राज्‍य चा थेःना लबाला लागिरी य्‍हाङनी चुरी सदन तयार ततोःबा मुला। हालेलुया। प्रभुदा मोइगो तगै। माफ लसीगो। फेप्‍गौ, य्‍हाङनी चुदिरी तिगै भजन, कोरस दुगु गोबान साँच्चै नै येशूला छानरी मोइगोला। य्‍हाङनी 1 नम्‍बरला भजन गोसेला मुला चुदिरी, भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍तासी। भ्रान्‍से चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍दासे। भ्रान्‍से चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍दासे। लबा सङ्कुल खासैनोन, लबा सङ्कुल खासैनोन, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। ओ, जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु धुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी, जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लतासी। विश्‍वासरी य्‍हाङ य्‍होङ आतना ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। विश्‍वासरी य्‍हाङ य्‍होङ आतना ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍दासे। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍दासे। जस्तो दुःख नातोःसै, जस्तो दुःख नातोःसै, दण्‍ड सुर्दा ङाइ आल। जम्‍मा चेङ ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। ओ, जस्तो दुःख नातोःसै दण्‍ड सुर्दा ङाइ आल। जम्‍मा चेङ ङादा ख्‍लासैनोन येशू एदा ङाइ आख्‍ला। एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी तुम ढन्‍सी, एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी तुम ढन्‍सी, एला मायारी ढन्‍सी ङाच्‍छिला एदा भ्रान्‍दासे। एलान मायारी ढन्‍सी ङाच्‍छिला एदा भ्रान्‍दासे। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्‍दासे। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्‍दासे। लबा सङ्गुल खासैनोन, लबा सङ्गुल खासैनोन, ङाच्‍छिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङा चिला हिला ग्याम च्‍यासे, ङा चिला हिला प्रान्तसे, ङा चिला हिला ग्याम च्‍यासे। हालेलुया। साँच्चै नै ख्रीष्‍ट येशूदा पछ्याप लबागदे, साँच्चै नै य्‍हाङनी ख्रीष्‍ट येशूला अनुयायी है, अर्थात् ख्रीष्‍टदा पुइबा म्‍हिगदे, साँच्चै नै य्‍हाङला ल्‍हुइरी जस्‍तोन दुःख कष्‍ट आसेनोन तापनि साँच्चै नै तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ थान्‍बा थे छोन्‍बो बचन अन्‍सार भ्रासी नामी। हालेलुया। अनि साँच्चै नै ख्रीष्‍ट येशूसे उन्‍बा ग्‍यालामरी य्‍हाङनी तिनी आज्ञाकारी तसीमान भ्रबा य्‍हाङला ल्‍हुइला उद्देश्य थेनोन हिन्‍ना। हालेलुया। अनि साँच्चै नै परमेश्‍वर आबादा चु व्‍हाइग्‍याम मोइगो तगै, फेप्‍खउ। दोःसीनोन य्‍हाङनी चुदिरी अर्गुनोन भजन गोसेला मुला। य्‍हाङनी चुदिरी भजन नम्बर, चुदिरी य्‍हाङनी 14 नम्बरला भजन गोसे है। फेप्‍खउ। य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोसेला मुला। तोर्सेला महाबर गङरी मी खसुम डान्‍डुन बर्खारी भिबा चु है। य्‍हाङला पहिलो एल्बमला, हैन? साँच्चै नै फेप्‍खउ, य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान चु व्‍हाइ गोसेला मुला। तोर्सेला महाबर गङरी मी खसुम डान्‍डुन बर्खारी। तोर्सेला महाबर गङरी मी खसुम डान्‍डुन बर्खारी। म्‍हिगदे य्‍हाङला चोलासे जम्‍बुलिङरी केदासे। म्‍हिगदे य्‍हाङला चोलासे जम्‍बुलिङरी केदासे। जुजु म्‍हिदा आशिषम, जुजु म्‍हिदा आशिषम। सत्यला ग्‍यामरी आभ्रसम, सिसी म्‍हिदोला ङ्‌याल्‍वारी। सत्यला ग्‍यामरी आभ्रसम, सिसी म्‍हिदोला ङ्‌याल्‍वारी। ज्‍योमो मगङरी क्‍लिङ म्राङ्सी, दापे मचारी हुरुङ्‌याङ्बा। ज्‍योमो मगङरी क्‍लिङ म्राङ्सी, दापे मचारी हुरुङ्‌याङ्बा। सत्यला ग्‍यामदा ख्‍लासा मी, जुजुनी जुरीन ख्‍लातोःबा। सत्यला ग्‍यामदा ख्‍लासा मी, जुजुनी जुरीन ख्‍लातोःबा। जतिन लालु धिन सैनोन, जतिन लालु धिन सैनोन, मोने मेनदो फुल सैनोन, थार्बा मगैमै आयाङ्बा। मोने मेनदो फुल सैनोन, थार्बा मगैमै आयाङ्बा। नेपाल य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारी गाते जे बाला ज्‍योमो गङ। नेपाल य्‍हाङला य्‍हुल्‍सारी गाते जे बाला ज्‍योमो गङ। जतिन दुःख लादोसै बाह्रै महिना बाह्रै गल। जतिन दुःख लादोसै बाह्रै महिना बाह्रै गल। दुःखरी ताङ्बा य्‍हाङ तामाङ, दुःखरी ताङ्बा य्‍हाङ तामाङ। तिनी मला दिनकुनो थार्बा य्‍हाङ बारी रेगे य्‍हाङ। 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 हालेलुया। साँच्चै नै परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बा मुला है। साँच्चै नै या खालके परमेश्‍वरला सुसमाचारदा थेःना लबा जिम्‍मा तिनी य्‍हाङ दुगुसे याङ्बा मुला। साँच्चै नै य्‍हाङ ह्रङ्‌बान है म्‍हिगदे, म्‍हि दुगु चु जम्‍बुलिङरी च्‍यागे भिसम साँच्चै नै या खालके तिग हो भिसम साँचो परमेश्‍वरदा आसेना कि है ङ्‌याल्‍वाला जुनी ह्रङ्‌बारी क्‍याल्‍सीमान चिबा, थेह्रङ्बा धोपधोपग्‍याम तिनी दोःसी खब्‍ला लागिरी है, थेह्रङ्बा म्‍हिगददा परमेश्‍वरला राज्‍यरी भबान लागिर तिनी य्‍हाङदा थे अधिकार तिनी परमेश्‍वरसे पिन्‍बा मुला। परमेश्‍वरला राज्‍यनोन थेनोन हिन्‍ना कि परमेश्‍वरला राज्‍य थेरी तला। परमेश्‍वरला नेतृत्वरी, हैन, अधिकार तिनी य्‍हाङसे याङ्बासे लमा चु राज्‍यदा य्‍हाङसे थेःना लतोःला। हालेलुया। परमेश्‍वरला राज्‍य भिबान परमेश्‍वर आफैनोन हिन्‍ना कि परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै चु भजनग्‍याम। फेप्‍खउ, दोःसीनोन य्‍हाङनी अर्गुनोन व्‍हाइ गोसेला मुला, जम्‍मान ढिक्‍सीमान मी। य्‍हाङनी चुदिरी य्‍हाङनी 3 नम्‍बरला व्‍हाइदानोन गोसेला मुला, गिकसेम गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदा म्राङ्ना लइ भिबा चु व्‍हाइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। जम्‍मा येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःना लइ। जम्‍मा येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःना लइ। य्‍हाङलान नामसा य्‍हुनु सारी, ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान गिक तसी। य्‍हाङलान नामसा य्‍हुनु सारी, ज्‍योज्‍यो आले जम्‍मान गिक तसी। येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा लतोःला। हे! येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा लतोःला। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःना लइ। थानगे य्‍हाङसे घ्रेनोनो आश, जब य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी बस्‍ना। थानगे य्‍हाङसे घ्रेनोनो आश, जब य्‍हाङ तला स्‍वर्गरी बस्‍ना। स्‍वर्गदूतदेन ढिक्‍क तसी येशूला लाला जय जयकार। स्‍वर्गदूतदेन ढिक्‍क तसी येशूला लाला जय जयकार। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। गिकसेमा गिकदा माया लइ, येशूला ल्‍हुइदाइ म्राङ्ना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःना लइ। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वास लइ, शैतानी शासन म्रेःना लइ। हालेलुया। साँच्चै नै है, परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बा मुला है, दाजुभाइगदे चा ढिक्‍सी टिबा चा कति ज्‍यबा ताम हिन्‍ना भिसीमान पाङ्बा मुला है। साँच्चै नै य्‍हाङनी तिनी चु संसाररी सोबाइनकेन लमा गिकसेम गिकदा माया लबान है, गिकसेम गिकदा आदर लबान है, एभन्दा ङा तिग कम भिसीमान कम्पिटिसन लबा भन्दा पनि गिकसेम गिकदा आदर, गिकसेम गिकदा प्रेम लबान, जुन प्रेम चा म्‍हिसे लबा प्रेम ह्रङ् आहिन, तर अगापे प्रेम, परमेश्‍वरीय, ईश्‍वरीय प्रेम लबान साँच्‍चै नै तिनी येशूला ल्‍हुइदा है म्राङ्ना लतोःला। हालेलुया। थे येशूला ल्‍हुइ म्राङ्बाला लागिर चा तिनी साँच्‍चै नै ख्रीष्‍ट येशूला प्रेमसे है, ख्रीष्‍ट येशूला चरित्र, ख्रीष्‍ट येशूला स्वभावसे य्‍हाङनीदुगु जम्‍मान प्‍लिङ्तोःबा मुला। जब मात्र साँच्‍चै नै अर्गु म्‍हिसे य्‍हाङदा म्राङ्मा साँच्‍चै नै येशूला ल्‍हुइदा य्‍हाङला थेरी म्राङ्ला। हालेलुया। थेन्‍दा बेलामा तिनी साँच्‍चै नै य्‍हाङसे घ्रेन आशा साँच्‍चै नै थान्‍बा मुला कि त कि साँच्‍चै नै एक दिन चा य्‍हाङ स्‍वर्गरी स्‍वर्गदूतगदेन छ्‌याम ढिक्‍सीमान मी तिनी य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा मोइगो लबारी। हालेलुया। परमेश्‍वर आबादा साँच्चै नै चु व्‍हाइग्‍यामनोन प्रशंसा तगै। फेप्‍गौ, य्‍हाङनी चुदिरी याखर कि व्‍हाइ गोइ जम्‍मान ढिक्‍सीमान है। साँच्‍चै नै चु व्‍हाइ गोबान चा य्‍हाङनी आराधना लइ, य्‍हाङला सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा मोइगो पिन्‍गे। परमेश्वर आबादा प्रशंसा लई। तिनी साँच्चै नै आराधना भिबा ताम चा परमेश्वरला सेमला ताम हिन्ना है। थे परमेश्वरला सेमला तामदा जुन चाहिँ घोसी नामी सेमहेन्सेन लला, जुन थे चा आत्मादेन सत्यतारी लातोःला भिसीमान तिनी परमेश्वरला वचनसे सुङ्बा मुला। अनि साँच्चै नै फेप्खौ, तिनी य्हाङला ल्हुइग्याम परमेश्वरदा आराधना फुल्गे। य्हाङसे लबा प्रार्थनागदेग्याम, य्हाङसे पढब लबा वचनगदेग्याम, दाते चुरी य्हाङसे वचन सान्बा धुइग्याम है, परमेश्वरदा आराधना तगै। चु जम्मान स्हेग्याम दाते य्हाङ चुरी गोबान है, राप्बान साँच्चै नै य्हाङला सेमहेन्सेन परमेश्वरदा आराधना फुल्गे। य्हाङनी चुदिरी फेप्खौ। प्रभु येशूदा थान्बाला मुला ङाला चु सेम न्हङरी भिबा 110 नम्बरला भजन गोबान साँच्चै नै य्हाङनी परमेश्वर आबादा चु सेमहेन्सेन मोइगो लई। फेप्खौ, य्हाङनी जम्मान ढिक्सीमान गोसेल होला। अनि साँच्चै नै य्हाङला चु ल्हुइहेन्से, य्हाङला सेमसे साँच्चै नै परमेश्वर आबादा बखान लई, परमेश्वर आबादा गुणबाद लई, जम्मान भन्दा तोर थीगे य्हाङला परमेश्वर आबादा। तिग्दा भिसम चु जम्बुलिङदेन छ्याम स्वर्ग स्होबा परमेश्वर है, परमेश्वर चाहिँ खेन साँचो परमेश्वर हिन्ना। तिनी परमेश्वर चाहिँ थे परमेश्वर हिन्ना, जुनसे य्हाङदा तिनी थार्बाला ग्यालाम उन्बा मुला, छार जुनी पिन्बा मुला। परमेश्वर बाहेक अर्गु खालैनोन अर्गु सत्य देव आरे, सत्य परमेश्वर आरे भिसीमान य्हाङला वचनसे पाङ्बा मुला। परमेश्वरनोन सर्वशक्तिमान परमेश्वर तबासे लमा तिनी य्हाङसे आराधना लदोबा मुला। फेप्खौ, य्हाङनी साँच्चै नै य्हाङला सेमहेन्सेन मोइगो लई। प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चु ङाला सेम न्‍हङरी। लेसेला आरेबा येशूला देवा चन चु ङाला जिन्दगीरी। प्रभु येशूदा, प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चु ङाला सेम न्‍हङरी। लेसेला आरेबा येशूला देवा चन चु ङाला जिन्दगीरी। जम्‍मान सिङको गेले है। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। आबामसे ङादा माया आलसै, ज्‍योज्‍यो आज्‍या ङादा दोःसीन आच्‍यासै। ओ, आबामसे ङादा माया आलसै, ज्‍योज्‍यो आज्‍या ङादा दोःसीन आच्‍यासै। तिगै दुखल आरे ङादा, तिगै दुखल आरे ङादा, परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा। साँच्‍चीनै हो। परमेश्‍वरला मोलमसे झोला ङादा। जम्‍मासेन बिगे। हा, हालेलुया। हे। तागै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। हा, हालेलुया। तागै येशू ह्राङदा महिमा। लनी तिनीसे ङादा य्‍हालनोन आपिन्‍सै, चु जम्‍बुलिङरी ङा गिकसे तसै। साँच्‍चीनै। ओ, लनी तिनीसे ङादा य्‍हालनोन आपिन्‍सै, चु जम्‍बुलिङरी ङा गिकसे तसै। तिगै दुखल आरे। तिगै दुखल आरे ङादा, तिगै दुखल प्रभु येशूदा थान्‍बाला मुला चुङ्गाला सेम न्‍हङरी। लैसेला आरेबु येशूला ते वचन चुङ्गाला जिन्दगीरी। हालेलुया, जम्‍मा सिन्‍दीके। हा, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। हालेलुया। हा, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। तगै येशू ह्राङदा महिमा। चु सेमरी जेन्‍बागले। तगै येशू ह्राङदा महिमा। येशूदा प्रशंसा। तगै येशू ह्राङदा प्रशंसा। तगै येशू, हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा हालेलुया। तगै येशू ह्राङदा महिमा। य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा प्रशंसा तगै। हालेलुया। होशाना तगै। जय जयकार। ओ महिमा, महिमा। येशू, तिनी ह्राङजीकेन ङन्‍ना थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले हिन्‍ना। तिनी ह्राङजीकेन सत्‍यला परमेश्‍वर, जससे ङन्‍ना लागिरी सिपिन्‍जी, जससे तिनी, ओ तिनी जससे ह्राङला ल्‍हुइद्वारा, जससे ह्राङला काग्‍याम, जुनसे, ओ प्रभु, ह्राङला जीवनग्‍याम तिनी ङन्‍दा थार्बा पिन्‍बा मुला। परमेश्‍वर आबा, तिनी साँच्‍ची नै ह्राङदा प्रशंसा तगै। प्रशंसा, प्रशंसा, प्रशंसा। प्रशंसा, प्रशंसा। महिमा, महिमा, महिमा। लाला येशू ह्राङला महिमा। जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। लाला येशू ह्राङला जय जयकार। महिमा, साँच्‍ची नै। महिमा, महिमा, महिमा। येशू ह्राङला महिमा। प्रशंसा, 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 प्रशंसा। लाला येशू ह्राङला प्रशंसा। जय जयकार। जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। लाला येशू ह्राङला जय जयकार। ओ येशू हिन्‍ना। येशून हिन्‍ना ङाला गोठाला। साँच्‍चीनै। येशून हिन्‍ना ङाला गोठाला। येशून हिन्‍ना ङाला गोठाला। साँच्‍चीनै तिनी येशू साँच्‍चीनै य्‍हाङला असल मित्र हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङदा ह्रो लबा परमेश्‍वर। तिनी साँच्‍चीनै परमेश्‍वरदेन छ्‌याम। ओ, प्रभु आबा, साँच्‍चीनै तिनी, साँच्‍चीनै य्‍हाङला असल गोठालो दोसी म्‍हन्‍मी, तिनी परमेश्‍वरदेन य्‍हाङला गुङरी ह्राङ मध्यस्थकर्ता दोसी नामी य्‍हाङदा ह्रो लबा मुला, प्रभु आबा। ह्राङदा जयजयकार तगै, प्रशंसा तगै। ङाला चिबा, ङाला येशू, ङाला प्रभु, ङाला राजा, ङाला ग्‍ले, ङादा थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा, दोतो ग्‍याम फेबा येशू ह्राङनी हिन्‍ना। चु जम्‍बुलिङरी भेनासेन हेला लसी ख्‍लाबा धुइरी ह्राङचे तिखेर ङन्‍दा, औ, यारे चुङ्सी क्रेन्‍सी गन्‍जी येशू, ह्राङदा मैको लला। ह्राङला चन्दा थुइला, ह्राङला चन्दा जय जयकार लला। तिनी साँच्चै नै ख्रीष्ट येशूला जीवनग्याम, ख्रीष्ट येशूला ल्हुइग्याम, ख्रीष्ट येशूला काग्याम, ख्रीष्ट येशूला मृत्युग्याम तिनी परमेश्वरदेन छ्याम तिनी य्हाङला मिलाप तबा मुला। साँच्चै नै थुजेछे मुला प्रभु आबा, ह्राङदा चु सेमहेन्से, चु जम्बुलिङरी खाल्सेन लबारी आखम्बा माया, चु जम्बुलिङरी खाल्सेन पिन्बारी आखम्बा शान्तिदेन आनन्द हो। तिनी ह्राङसे ङन्दा पिन्बा मुला। भजनकारसे चुह्रङ् लसी पाङ्बा मुला कि स्वर्गरी ह्राङ बाहेक ङाला अर्को खालैनोन आरे। र चु पृथ्वीरीनोन ङाइ चाहब तबा ह्राङ जेखेन हिन्ना भिसीमान पाङ्बा मुला। ह्राङनोन हिन्ना ङन्ना साँचो प्रेमी प्रभु आबा। ङन्ना थार्बा पिन्बा, ङन्ना पापग्याम तिनी उद्धार पिन्बा तिनी ह्राङनोन हिन्ना येशू। ङनी सिसी चिबा, ओ, ङनी थोरसी चिबा, ङनी ब्लप्सी चिबा, ओ, साँच्चै नै ङनी थकित तबा धुइरी तिनी ह्राङसे शान्ति दोन्बाला लागिरी तिनी ङन्ना गुङरी तिनी ह्राङ शान्तिदाता दोसीमान फेप्खबा मुला। ओ येशू आबा, ह्राङदा प्रशंसा ङाइ लला, चु सेमहेन्सेन प्रशंसा। ओ ङन्से तिनी ह्राङदा चु सेमहेन्सेन मोइगो लला। चु सेमहेन्सेन तिनी साँच्चै नै ह्राङदा जयजयकार लला। महिमा, महिमा, महिमा। तागै येशू ह्राङदा महिमा। प्रशंसा, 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 प्रशंसा। तागै, तागै येशू ह्राङदा प्रशंसा। जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार। तागै येशू ह्राङदा जय जयकार। साँच्चै नै चु सेमहेन्सेन ह्राङदा जयजयकार फुल्ला येशू आबा। मोइगो फुल्ला। एला छन्दा मोइगो फुल्ला, प्रशंसा जयजयकार फुल्ला येशू। ङन्ना चु गुङरी ह्राङ फेप्खउ। ह्राङसे ङन्दा ह्रो लउ। ङन्ना सेम प्राण आत्मा ल्हुइहेन्सेन येशूसे आस्थाङ्ना पिन्ना। ओ, स्याना महिमा, महिमा, महिमा। ओ, राजा येशू, राजा येशू ह्राङदा मोइगो लला, मोइगो लला, मोइगो लला येशू। प्रभु आबा, तिनी साँच्चै नै ङनी दुगुला पापला लागिरी ह्राङसे ह्राङला प्राण पिन्स्युजी। ह्राङसे ह्राङदान प्रभु तिगैनोन ठानब आतनान ह्राङ राजा मुबा हिन्ना, तर ह्राङ ग्ले मुसैनोन तापनि ग्लेला बराबरीरी ह्राङ चु जम्बुलिङरी आस्युनी। प्रभु आबा, ह्राङ परमेश्वरनोन हिन्ना, ह्राङ 100% परमेश्वर दोसीमानमी चु जम्बुलिङरी फेप्खजी। ह्राङ चुरी परमेश्वर दोसीमान फेप्खबा धुइरी साँच्चै नै परमेश्वरसे ह्रङ् लसीनोन प्रभु साँच्चै नै शासन लसीमानमी ह्राङसे चु जम्बुलिङरी शासन लसीमानमी ह्राङ आस्युनी, तर ह्राङ नम्र तसी स्युजी। ह्राङले जम्मान भन्दा तला तसीमानमी, जम्मान भन्दा जजाबा दोसीमानमी, जम्मान भन्दा जजाबा बालक ह्रङ्बा दोसीमानमी साँच्चै नै ह्राङसे चु जम्बुलिङरी सेवा लस्युजी प्रभु आबा। मण्डली, तिनी साँच्चै नै परमेश्वरला आराधनारी य्हाङनीनोन साँच्चै नै, यदि साँच्चै नै परमेश्वरला वचन जिम्मा मुला कि यदि चुरी मुबा जजाबा जतुको कोला ह्रङ्बान जुन चा तला, थेसे चा स्वर्गला राज्य म्राङ्ला भिसीमान पाङ्बा मुला। अनि साँच्चै नै प्रभु आबा, तिनी ङनी ह्राङला ग्यालामरी आज्ञाकारी तसीमानमी, नम्र तसीमानमी, तिनी ह्राङ ङन्ना ल्हुइग्याम बढब तबा ज्यबा तला, ङनी चा घटब तबा ज्यबा तला प्रभु आबा। तिनी पावलसे चुह्रङ् भिसी पाङ्बा मुला, ख्रीष्ट येशू साँच्चै नै बढब तबा असल तला, ङनी घटब तबा असल तला। येशू ख्रीष्ट ङन्ना जीवनले तिनी बप्तिस्मा पिन्बा यूहन्नासेनोन येशूदा चुह्रङ् भिसी पाङ्बा मुला कि ङा पछि खबा चा साँच्चै नै महान मुला। कि थेला ङाइ सोन्बो पुइबा योग्यला सुद्धान ङा आरे भिसीमान पाङ्बा मुला। साँच्चै नै प्रभु आबा, ह्राङ ल्हानान महान मुला। तिनी परमेश्वरला स्वर्गला राज्यदा ह्राङसे याखरकी चुङ्सी थान्बा स्हे ह्रङ्बा आस्होनी। तरै पनि ह्राङ रित्याब तस्युजी ङन्ना दिगुला लागिरी। ह्राङ प्रभु साँच्चै नै ङन्ना दिगुला लागिरी त्यागब तस्युजी प्रभु आबा। जम्मान म्हिदुगुगदेग्याम ह्राङ पेलाब तस्युजी। येशू। साइबारी बोर्बा ह्रङ्बा याखरकी ओ थुमा ह्रङ्बान लसीमान ह्राङदा प्रभु साँच्चै नै येशू। थे शासन पिन्ना मुजी। चु जम्मान स्हे ङन्ना पापला लागिरी, ङन्दा थार्बा पिन्बाला लागिरी, तिनी जुन सम्बन्ध परमेश्वरदेन छ्याम मुबा, थे सम्बन्ध टुक्राब तबा सम्बन्ध तिनी जोडब लबाला लागिरी, मिलाप लबाला लागिरी, तिनी ख्रीष्ट येशूला ल्हुइग्याम, ख्रीष्‍ट येशूला काग्‍याम, ख्रीष्‍ट येशूला साँच्‍चै नै ओ सिबाग्‍याम, मृत्युग्‍याम तिनी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम ह्राङसे मिलाप लस्‍युजी प्रभु आबा। ह्राङदा धन्‍यवाद तगै। ओ येशू ह्राङदा थुजे थुजे। ओ येशू ह्राङदा क्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा। येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ पुइसी प्रभु क्रुसले च्‍युसी पिन्‍जी। पापला क्‍युइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला धोइ पुइसी प्रभु क्रुसले च्‍युसी पिन्‍जी। ओ येशू। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍से लबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। थुचिसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। थुचिसे मुला चु ङाला सेमहेन्‍से। साँच्‍चै नै चु जम्‍बुलिङसे पिन्‍बारी आखम्‍बा माया, शान्ति, आनन्द तिनी ह्राङसे ङन्‍दा धन्‍बा मुला प्रभु। शान्ति, आनन्द, थार्बाला जुनी, तिनी पापला क्‍युइरी ङनीगदे क्‍याल्‍सी चिबा मुबा। थे ङ्‌याल्‍वारी परब तसी चिबा मुबा। तर तिनी ह्राङ ख्रीष्‍ट येशूसे यासे चुङ्सीमान्‍ने ङन्‍दा थेग्‍याम फेसीमान पिन्‍बा मुला। तिनी ङन्‍ना पापला धोइदा पुइसीमान्‍ने तिनी प्रभु येशू ह्राङ क्रुसरी चोसीमान्‍सी पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा घ्रेन माया, दया माया तिनी ह्राङसे लबा मुला। तिनी ङन्‍से याङ्तोःबा सजाय, ङन्‍से याङ्तोःबा थे क्रुस, ङन्‍से याङ्बा थे कष्ट तिनी ह्राङसे पुइबा मुला। चुनोन हिन्‍ना परमेश्‍वरला कृपा कि साँच्‍चै नै य्‍हाङसे आयाङ्तोःबा स्‍हे तिनी याङ्बा मुला। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजिसे तगै। तिग्‍दा भिसम तिनी ह्राङसे ङनी दुगुसे याङ्तोःबा सजाय ह्राङसे प्रभु थे सजायला मोल ह्राङसे फास्‍युजी। ह्राङला थे काग्‍याम तिनी साँच्‍चै नै बलिदानग्‍याम जम्‍मान जम्‍मान स्‍हेला प्रभु ह्राङसे मोल चा तिरब लस्‍युजी। कि हिब्रूला लेखकसे चुह्रङ् पाङ्बा मुला कि हिब्रूला पुस्तक 9 अध्यायरी कि तिनी साँच्‍चै नै ख्रीष्‍ट येशूला गिकखेन बलिदानग्‍याम जैलेन जैलेन लागिरी साँच्‍चै नै य्‍हाङला पापला लागिरी चा तिनी मोल तिरब लबा मुला ख्रीष्‍ट येशूला काग्‍याम। याखरकिन बलिदानग्‍याम परमेश्‍वर आबादेन मिलाप तबा मुला एनीगदे भिसीमान पाङ्बा मुला। तिनी परमेश्‍वरदेन मिलाप तबासे लमा परमेश्‍वरला राज्‍यदा य्‍हाङला सेम न्‍हङरी पुइबासे लमा तिनी साँच्‍चै नै चु जम्‍बुलिङरी आश आरेबा म्‍हिगदे ह्रङ् लसीमान आहिन कि तर य्‍हाङला गुङरी तिगै अप्ठ्यारोगदे खजी हो भिसम, आपत विपतगदे खजी हो भिसम, थेदा तिगै स्‍हे आम्‍हन्‍ना, याखरकी आनन्दला ताम, आनन्दला स्‍हे म्‍हन्‍गो भिसीमान याकूबसे याकूबला पत्ररीन पाङ्बा मुला। तिग्‍दा भिसम एनीगदेला विश्‍वास चा थे ख्राङ्बा म्‍हार भन्‍दानोन मूल्‍यवान मुला भिसीमान पाङ्बा मुला। तिनी चु विश्‍वासदा सुरु लबादेन अन्त लबा चा ह्राङ येशू च्‍याखेन हिन्‍ना। साँच्‍चै नै थेनोन विश्‍वास थोरी ङनी भर परब तसीमान प्रभु आबा, ह्राङदेन छ्‌याम आज्ञाकारी तसी ह्राङला पवित्रतारी साँच्‍चै नै ङनी भ्रबारी प्रभु चुरी खबा मुला। ङन्‍ना ल्‍हुइग्‍याम ह्राङदा प्रशंसा लबारी लागिरी ङनी सदन सदन ह्राङ थोरी प्रभु आबा भर परब तला। ङन्‍ना ल्‍हुइग्‍याम ह्राङसे महिमा किन्‍गो, ह्राङला प्रशंसादा किन्‍सीगो। ङन्‍से लबा चु आराधना जति पनि मुला, ङन्‍से जति पनि वचन दैनिकरी वचन अध्ययन लबा मुला, ङनी पर्सनल ङन्‍ना व्यक्तिगत ल्‍हुइरी ङन्‍से प्रार्थना लबा मुला, अभिवादन लबा मुला, वचन सुनाप लबा मुला, व्‍हाइ कोबा मुला, साँच्‍चै नै प्रशंसा लबा मुला। चु जम्‍मान स्‍हेला श्रेय चा ह्राङदा तगै प्रभु आबा। प्रभु साँच्‍चै नै मैको प्रशंसा ह्राङदा तगै। चु तिनीला ज्‍यबा दिन ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍स्‍युजी कि साँच्‍चै नै चुरी ङनीगदे शरीररी क्षमा दसुनन्दा पनि साँच्‍चै नै याखरके आत्‍मारी सोबासे लमा हो। साँच्‍चै नै ह्राङला आत्‍मा चा जम्‍मान जम्‍मान ग्‍लारी ङन्‍देन छ्‌याम तबासे लमा तिनी ह्राङला झाझामेगदे चुरी अनलाइनग्‍याम अनि जुमग्‍याम प्रभु देश विदेशरी मुसैनोन त थारेङ तसैनोन त पनि गिखेन सेम थोसीमान्‍ने चुरी ह्राङदा प्रशंसा लबारी खबा मुला। जम्‍मान स्‍हेग्‍याम ह्राङदा प्रशंसा तगै। ङन्‍ना चु गुङरी ह्राङला उपस्थिति धोन्‍बाला लागिरी प्रशंसा महिमा ह्राङदा तगै। धन्‍यवाद मुला। ह्राङ तिलानोन मुबा हिन्‍ना हो, तिनीनोन मुला। अनि न्‍हङगरनोन सदन सदन ह्राङ गिखेन परमेश्‍वर मुला। तिग्‍दा भिसम अल्‍फादेन ओमेगा ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला। प्रशंसा, आदर, भक्ति, इज्‍जत, मान, सम्‍मान, ज्ञान, बुद्धि, चु जम्‍मान स्‍हेगदे चा ह्राङदा सदन सदन तगै। ह्राङ जीवित एकमात्र पवित्र येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वर आपदा साँच्‍चै नै ल्‍हानान ल्‍हानान थुजिसे तगै। हालेलुया। य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मैको लबान मुला। य्‍हाङला परमेश्‍वरला आराधना य्‍हाङला सेमहेन्‍से धोन्‍जी। एकदम परमेश्‍वरदा महिमा तगै। य्‍हाङला तिनीला वचन बाबा य्‍हाङला वक्ता आस्‍याङ अर्गु ग्‍लारी संगति जिन्‍दा दोगोबन मुला। य्‍हाङ अझै गोर ङीते व्‍हाइ कोसी य्‍हाङला आस्‍याङदा प्रतीक्षा लइ।